Raza nishkakunaka tiyapanchu? Raza yuyaykunaka miray kallarishkami patsak pusak siglomanta Europa llaktakunapi. Chaypimi paykunaka raza nishpaka imashna shuk shuk culturakunata tiyapanchi rikuchinkapa munashka. Shinapipash paykunaka colonización shinchiyachinkapa wakin gentekunataka hawapi, wakinkunataka urapi raza nishpa churamuy kallarimushka. Chay yuyaykunawan urapi yana genteta churamushpa paykunaka esclavitud racial nishka shinchiyashpa shayarichimushka. Hipa watakunapi ña kutin tayta Franz Joseph Gall hamutankapa munashkami si chay razakunamanta gentekunaka diferenteta kapanchi. Payka ñutukukunata rikushpa ña chayta hamutankapa munashka nin. Chay ñanpipillata tayta Blumenbach rikuchinkapa munashkami ima razakunatata charinchi solo ñukanchipa uma tullutalla rikushpa. Shinapipash hipa watakunapi, 1990 watakunapi American Anthropological Association nishkakuna yachachishkami imashpataka yuyaykunataka na alli kapanchu. 1970 watakunapimi ña kutin tayta Richard Lewontin Harvard Universidadmanta rikuy kallarimushkami ñukanchipa yawar yachankapa ima proteínakunatata charipanchi y chaymanta rikunkapa si razakunaka tiyapanchu na tiyapanchu nishpa. Maskaykunawanmi pay yachay chayamushkami nin que gulpi gentekunata charipanchi chayllata chay ADN-tallata, 99% nishpa. Chaymantami cienciamanta razakunaka na tiyapanchu nita ushapanchimi. Imata charipanchimi racista yuyaykunata. Chay racista yuyaykunataka ñukanchika anchalakunamantami hapishpami yachanchi. Shinallata imashnata yachanchi chinkachitapash ushapanchimi. Wakinpika ñukanchi runa yuyaykunatallata na allikachishpa, ñukanchi ñawikunata, ñukanchi karakunata na allikachishpami ñukanchika chay racista yuyaykunata mirachinajunchimi. Chaymanta allikachishpa purishunchi ñukanchipa runa kawsayta, ñukanchipa runa yuyayta, mashigukuna. Yachashpa shuk llaktakunamanta culturakunata, shuk llaktakunamanta gentekunata, shinapimi ñukanchika chay racista yuyaykunata chinkachishunchi. Shinapi yupaychani nipanimi mashigukuna, shuk punllagukunakama.